Allah, duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanore ittefak golla toufik de Allah. Allah, añára gorí de Allah, tui añára joldi dekát foóñsai dibi. Allah, tui añára joldi dekát foóñsai de Allah. Allah, tui añára házar házar manúc sóri kessá tuli ané. Allah, ere mahara gunagar diri, mazlum ol asé. Allah, buzurgane din ol asé, muhaddis ol asé. Allah, murubbi ol asé, haji ol asé. Allah, gura gura buzurg ol asé, bisi bisi. Ami Allah, tor tu magi thakí de. Allah, tui añára hodin tu jaba disi. Allah, tui añára rehmat kan sai añára de, Allah. Allah, añára de akura kabara de buzara jan. Allah, jahannamor azab ttu bazai rakó, Allah. Allah, gori añára ze Rohingya tara ze biya kun, Allah, soja rasta re khula gori de, Allah. Soja rasta re khula gori de, Allah. Allah, Musolman leader ókkol dilor maze, Allah, Rohingya ókkol zaibar surot dilor maze foida gori de, Allah. Allah, boro boro high school, student, college, boriya goinol, ulamaye keram, mastor ol, daktor ol, murubbi ol, haji ol, maiya morot ze duna ze biya kun re, ek minit tai, ar kano ze Allah, toufik de Allah. Rabbal alamin, añára ze ak kun re mori bacce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bari bari duniya tu Allah, toufik de Allah. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.